Ñuka kaypi tiyakunkapak shamunkapak ñuka wawakunapakmi shamurkani. Suscal kay ladollamanta, Suscal hawa ladollamanta kani, ura ladomanta. Ñuka puesto kan Kampala, Kampalamanta kani. Ñuka wawakunapakmi shamurkani. Ñuka karu llaktapi kani, shukpa llaktapi kani. Ñuka wawakunata visitashpa, ñuka wawakunawan parlashpa shamushka kaypi kani. Ñuka wawakunawanka, punta wawawanka 20 añota tupanakush kushilla kani. Kipa wawakunawanka mayka 18 año, mayka 19 año, mayka 17 año kankuna ñuka wawakuna kay tristeta, llakita. Mana ñukamanka alegre rikurinchu, tristemi rikurin. Ñuka wawakunataka karu llaktaman kachashaka mana kushilla kacharkani, ñuka wawakunataka pobre kashkamanta, wakcha kashkamanta, paytukuna shamurka kaypi trabajota mashkashpa, ñukata manteninkapak, ñukata churachinkapak, ñuka wawakuna shamurka. Primer shamuytaka ñuka kusawan shamurkani. Ñuka wawakuna apash shamuy kushilla shamurkani. Matrimonio ruwash purish kutirirkani. Ñuka kusaka matrimonio ruwash unaytachari kawsashun nishkaka, kimsa semanapika kanlla purikuylla, ñukaka rinimi, Estados Unidos mana ashwan gustan nish shitarirka. Kipa shamushpataka ñuka wawakuna Dios pagui, Dios amitota achka agradecishpa, ñuka wawakuna wakash kuyllata. Ñuka solo purikukpi uyashpa, paykuna chashna pensarishpa apamurkakuna. Kimsa semanalla, killata manarak ajustash kutin shamush kaypi purikuni. Kay llakta rikurikpika, ñuka pensarikpi, ñuka yuyaypika, achka llakimi rikurin. Achka llaki rikurin paykuna shukpa wasipi. Achka kullkita gastarish, kuyllata chirita, wayrata sufrish, aguantash purikun, pobre kashkamanta. Imallawanpish hallakunkarayku nishpa shamushpa, mana tigrarin, mana utka llaktaman kutish kuyllata purikun, achka llaki rikurin ñukamanta. Mana kushillata sintini paykuna shukpa allpapi, shukpa mundopi, shukpa wasipi, shukpa mikuypi. Mamapa locro mankataka sakish shamushpa, mamapa muti mankataka sakish shamushpa, kan kawsakuylla o mana kawsakuylla, rinchiklla ñukanchik karu llakta nish shamurka tukuy ñuka wawakunaka. Ima shinatapish parlashachari, ima shinatapish nishachari. Ñuka kawsaymanta nishpaka ña, ñukanchik kawsayka recién matrimonio chaykunamanta ñuka wawakunataka más kushilla aviarkaniyari. Ñuka kawsayta rikush ñukaka manarak allpita charini, mamapa esperanzalla, yayapa esperanzalla. Paykuna kiwita convidankachari o pushtita convidankachari, alli yachakpika mana chashna kashka. Pobre karkani, wakcha karkaniyari. Pobreta sintish kawsarkani, wakchata sintish kawsarkani, mana allpita charirkani. Wasisitullawan karkani. Ñuka wawakuna maypi mana trabajay valirka, maypi mana, solo parte ruwashpalla, solo kaypi chay parte ruwashpa mañarishpalla kawsarkani. Chay pobrezamanta ñukataka sakish shamurkakuna. Ñuka abuelitotaka nikunikarin, ñuka abuelitotaka allpata kichushpa, alli escriturakuna escribishka allpakunapi, allpakunata kichushpa, rinrikunata utushpa, charishkuna mishukuna alli sarushpa, tukuy chayllapita ñukanchik purikurkanchik kuyllata, peón tukushpa, parte ruwan waykurish, chaypi parte rurashkakunapi papitakunata chalashpa, chay papita chalashpa kuyllata wawakuna chalashpa purikukpi, amukuna shamushpa tukuy kichush, paypa papa muntunpi kichush shitak karka kutin. Papata kichush shitakpika, chishi shamukukpika mayta ima chalita mana kankuna, amu kichushka. Alli yachakpika, imatik paypa allpataka kichunka, ñuka abuelitopa allpata shuwashpa, chayllamanta ash papa chalashkakama kichushpa, juntish kichuk karka. Pero Dios es grande, ña pay mana vida gozakun, ñukanchik siquiera purikunchik, Dios bendiciashka punllakunaka. Chay allpakuna, kunankamallatik shuk shuk kichukunkuna, ña kichukush paypaklla nini. Dios bendiciashka ima punlla, ima wata, mana aparishpa rishachu, mana markarish rishachu nishpa pensarini. Chayka, chaytaka, mashti, mana allpita charirkanchik. Mana allpita charishpaka, parte rurashpalla, waykurishpalla, haciendakunata parte rurashpalla purirkanchik. Alli yachakpika, Rico Garzonpa yayaka ñuka abuelitotaka alli makashpa, rinrita utushpa, tukuy kichushka allpataka. Allpa kashkami, mashna hectáreami kashka, tukuy gente yachankichu, 3800 hectárea allpatami charishka Casimiro Yupanquika. 3800 kashka, escriturata tarishpaka chashnami yachani, 3800 hectárea allpaka. Chaytaka chay chawpi allpata kushkami ñuka ayllituman, ñuka ayllu Joseman kushka, escriturawan kushka. Chay escrituratami tarini. Chay escrituraka tayta amitumi, ñuka ungushka kashpami yacharkani. Willay tarirkani, willayllapimi rirkani. Pi genteka mana willashkachu, Dios amitu yachanki. Pay hatun Dios yachanki. Willash comunishkallami rirkani Chunchiman. Chunchiman rikpika mana pi rikurirka, sustiyarirkani. Pita mana riksish, mana mayman rinata yacharkani, analfabeta kani. Mana letrata riksini, mana castillapi rimarinata yachani, kuylla kani. Chunchi pueblo chayashpaka sustiyarini. Pita kaypika parlanka, diganita krishpalla shamuni, pita kaypika willagrin, pita kaypika parlagrin, imata tukunkapish shamurkani kay mana riksish llaktamanka nirkani. Rikurkani urayta, rikukpika hawa urayta shuk mayor amitaka shamukushka. Chay mayor amitawan tikrarishpaka alabaduni, maquinakuni. Chaypi ñuka chinkarishpami purikuni nini. Kay Chunchipi chinkarishpami purikuni. Derrepente manachu imashinamanta yachaypa kanki, chashna chashnami tukush shamuni. Kaypimi kawsashka nin José Bernal. José Bernalka kashkami ñuka ayllu José Yupanquipa kumpari. Manachu maypi kawsayta yachashkanki nini chay señoritamanka. Chaypi señoritaka nin mana, ñukaka tukuymi yachani. Pero José Bernalka ña wañurka. José Bernalpa wawakunaka mayka Runipi, mayka imashtitapish kayarinchik hermano, shuk llakta Españapi. Shuk wawakunaka Españapi, shuk wawakunaka Estados Unidospi wawakunaka, José Bernalka wañurkami, pero ñukaka pudinimi testigo sirvinata nirka. Chaypi nin mana, ñukaka José Bernalpaka primami kani. Ñuka kikin primami kani José Bernalpaka, José Bernalka ña wañurka. Mashti, pobretaka, José Yupanquitaka rinrita uturkakunari. Compañero pitigrikukpi, compañero kayshuk compañero nirka, kanpish kari kanki, ama chayta ruwaychu. Mashti, imatapish ruway, pero ama chaytaka ruwayta nikpi, compañero mana pitish ñuka ayllutaka rinrita utushka yari. Rinrita utukpi, utu rinri tukushpa, mancharish, ungush, sustiyarish rishka Chunchimanka, escritura mingankapa. Chunchipi, José Bernalmanka, José Bernalka kumpari, propio sangre kumpari kashka. Chaypi mingash ña shitash wañushka, mana ña kunankama allpataka chashna kichush charikunkuna, pi mana kuna ninkuna, mana ima. Kutin propio tiakunapish yachashpallata mana willakushkakuna, ocultash kashkakuna manchaymanta, ña mishukuna sustumanta mana aclarakkuna kashka. Kunan ña tukuy mishukuna tukurikpi, tukuy illakpi, kunan willakun, escrito kuchkuku mana amurkanchik, uyashkamanta manchash mana amurkanchik. Chaykuna pita ima nin. Chashnami kashka. Kichush, mal genio ruwashka, castigash ñuka ayllu. Ña ñuka ayllupi ñanllapita kani, ñukatapish alli castigankuna, alli makankuna chayta rimarikpika. Lukami kanki, sunsami kanki. Inocentemi kayka, chullakunapish sunsami, chullakunapish unguy tukush mana valikun, chashna lukata alta purikun. Alli suru garrotekunawan makankuna, alli castigankuna. Chashnami kuyllata purikuni. Escuela wasi purirkakuna. Escuelapi churarkanimi wawitakuna. Kay kunan kay ñukawan tiyak wawatakari escuelapi churashpa, pobreza yayalla mana trabajay valikpi escuela purikun llukchirkani trabajachinkarayku. Chayta kunan piñarinllami, mamita, ñukataka mana escuelachishkanki, escuelata mana riksishkani, analfabetolla shamurkani nish, letrata mana riksini nish piñarinllami. Chaymanta ña kay distritukunapi chashna ashalla ashalla estudiash shamushkakuna. Chashnashi abusankuna, kuylla rurarkakuna. Mana valikkuna nirkakuna, analfabetokuna nirkakuna, upakuna, muspakuna nirkakuna, makarkakuna. Kuyllata kawsashkami kani ñukaka. Escuelaman ishkay wata churarka ñuka mamaka. Kikinta. Ari. Ishkay wata churarka escuelaman, mana rik karkanchik. Mishukunaka ñanpi tupashpa, kuchillukunawan, garrotekunawan ñanmanta kutichi kachakkuna karka kutin. Escuelaman rik mana ruwash. Ñanta mitsa, ñanllata mitsakkuna karka, paykunata mana pasashpa rina, paykunata mana ñawpash rina. Paykuna rikurikpika achka karuta washata katina charinchik. Chay manchaywan ña mana escuelaman rik karkanchik. Ni ima, nimata mana yachash, ña kunankama ima letrata mana riksinchik, ima escuelata mana riksinchik. Chashna kuyllata kawsanchik. Ña payayanchik, ña chashna mana riksik. Chagra ruwanakunapika ñukanchik almita taytakunaka allpitata achka charikuna, ñukanchikkuna chashna razonkuna kichukuchunka achka allpallata charikarka ayllitukunaka. Chaykunapika alvi jichan mingay ruwakarkuna, sara jallman mingayta ruwakuna karka, linti jichan mingayta ruwakuna karka, linti pilan mingayta ruwakuna karka. Chay alvijakunata katush, chay lentejakunata katushpami allpata chaki sarullatash mirachish rantikuna karka. Chay granitukunawan. Pish mishukunaka ninikarin, imamunta, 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 kunan karin, kunan kay rato chay escriturata avanzashpa ninikarin, churikuna tiyan riksinimi. Alli autoridadkuna, pi mana tiyanchu, kayka llullami, kayka inocentemi, kayka muspami, kaytaka rupachinallami nishpami kunan nirkakuna. Comunami jatarirkakuna. Comunami ñukataka sonsa nish, inocente, ñuka shuk chullata inocente charini. Chashnallata mana alli, chay yawarllata inocentemi rupachishun. Allpata kichunkapak comunakuna jatarishpa ñukataka juylla rash llukchirakuna allpamanta. Mana llukshirkanichu, charikunimi. Mana tikrachirkuna, makarkuna, garroterkuna, chumpakuna llikirkani, man llukshini. Pero Dios Taytito makichashpa man llukshinichu, charikunimi ñukapa yayapa derecho, ñuka mamapa derechotaka. Pero shukpapika mana, paykunaka shukpata kichukunish, chay inocente tukushkami nish, shuwan nish, makankapak llukshirkakuna, machetekunawan, garrotekunawan. Pero Diosito mana chinkanichu. Corpus Octavata pasak ritun karka ñukanchik ayllu, ayllukunaman pacha kallarish. Corpus ña, Corpus killami. Ña fiestita Mamita Virgen tiyana kak karka. Juniota, juniotami Corpus Cristoka. Ñuka aylita Simonapish pasak karka. Ñuka mamita Mariapish pasak karka. Ñukapish pasak karkani. Kunan ña kay wawakuna shitash shamukpi ña mana ashun ruwani chaytaka. Bandakunawan Diosta mañashpa fiesta ruwak karkanchik. Chaypak achka aswakuna ruwana, chaypak wagrakuna llushtinari. Banda musicakunaman karankapak achka wallpakuna, achka kuykuna pilana. Escaramuzakuna. Ari, mana escaramuza mana tiyan, mana kunankama mana tiyanchu Corpuspika. Chayka Mamita Virgen kunallami tiyan, Mamita Virgen fiesta, chay Mamita Virgen fiestapimi llukchinkuna escaramuzataka. Chaymanta mana Corpus Octavapimi mana tiyanchu nunca. Carnavalpika mana ima ruwakuna karka, ña chashna ña carnaval chayamukpika gentekuna paseash purikuna karka, ña tanti wasi wasi cajakuna ruwashpa, lalay nishpa, jamil jamil purikuna karka. Chashnalla karka. Kutin ñukanchik utkapi, ñukanchik recién wamra paktakukpi, ñukanchik recién 16 años, 17 años charikpika ña ayllukuna tiyarkara, tiyukuna tiyarkara, mayor tiyakuna, mayor tiyukuna. Chaypika killa juntatami carnaval ruwakuna karka. Kuchikunata kaspashpa, ovejakuna llushtishpa, alli fiesta ruwakuna karka, alli upyashpa, alli mikushpa, pero mana juriyanakushpa, mana makanakushpa, mana pregonanakushpa yari. Mana makanakunata yacharkuna paykuna chullantikunaka. Cuñadakuna, cuñadokuna chaykunataka mana cuñado nish, mana ñaña nish, kunan tiempo ñaña ninakunchik. Mana ñaña nikuna karka. Mashita paykuna, solo mashita nikuna karka. Mana nunca piñanakunkakuna, mana nunca lidianakunkakuna. Sumak maravilla, maravilla kawsashpa ña kunan mana ima valiman. Kunan ña upyankuna makankapak, charini chayuk kani, kay Estados Unidos achka llaki rikuchikun, pero charini nish, chayuk kani nish, chaykuna pobrekunaman, chay pobrekunamanka chay wasi yakullapish mana tiyanchu, mana kayanachu, mana invitankunachu, mana invitanachu, mana rantita kutichik tiyankunachu, ninkuna kunan achka kullkiyukkunaka. Ari, tiempo mana chashna karka, pobreta, wakchata, wawa inocente urpitakunata kallaymanta ajunash kayashpa, ajunash karashpa, maravilla karka kutin. Kunan mana, kunan ni alabarllatash mana yachankuna, cuantimás fiesta ruwankakuna, invitankakuna. Ñukanchik laditollapi kawsarkanchik. Laditollapi kawsashpa mana ima. Ñawpa tiempoka, ñawpa tiempo jovenkunata nisha nishpaka, kunan tiempo jovenkunaka malcriadokuna, jirukuna yari. Ña matrimonio rinkapaka ña wawatara markachinkuna ña. Wawakuna aparishka ña noviowan tupakunkuna. Mana ñukanchik chay tiempo, ñukanchikpish wamra karkanchik, ñukanchikpish soltera karkanchik, noviokuna charishpapish, paykuna cada ima rato matrimonio ruwashun, ima rato iglesiaman rishun, Ima rato Diospak mandamiento ruwashun nikuna karka. Alli, alli jovenkuna karkaku chay tiempoka. Noviotaka charirkanillatami, pero mana ima maypi malcriado tukushpa, mana ima. Ñuka kusawan ninata nishpakarin, laditollapi kawsarkanchik, laditollapi. Wakrakunawan rinchik, parlanakush rinchik, igual rinchik, wakra mudash kutinchik, wakra yakuchish kutinchik, rantinchinakush purinchik. Pero mayta mana, wawata markashkanchik mana, imalash tukushkanchik mana. Shuk punlla ñuka mamita alli makarka, alli valerka, ñuka tayta ubiashkamanta. Chaymi rabiasha tupanakushka, rinchik matrimonio ruwankapak. Ni siquiera shuk prendedor, ni siquiera shuk aguja, mana prenda kushka charini, ni parlanakushpa mana charinchik. Ña shuk turin pan cuenta, ña tanto tupash rirka, ña matrimonio ruwankapak. Shinata karkanchik. Ña kipa ña rikarkani katish, ña aparikarka ñukanchik kusa. Aparish wasiman rikpika, ña mana, paykuna juntachinka, noviowan sueñanmara, noviowan tupanmara, nishpa, ña suegrakuna apash purirka, ñukanchik suegra apash pakarikarka. Apash pakarish, ña padrinota mañankapak rikarka, padrinota mañankapak rishpa, ña padrinoman sakish shamukarka kutin. Padrinoman sakish shamun, padrino sakish shamushkami ña matrimonio iglesiaman rinkapak ña padrino ña aparin, ña padrinowan kawsarkani killa enterota. Chaypimi ña apamukarkankuna casarachish, apash shamush wasipi ramada rurankuna, ramada churankuna, ramadamanta ña camaman rikarkanchik. Chaypi ña trastikuna surkuchish madrinakuna, apash shamush ña kuchunchita bailash trastikuna takshankuna. Shinami kakarka. Ña mana tiyan, chay rikllata ña karipish warmipish abandonankunalla, mana respeto charinkunalla. Ñawpa tiempo mana pi achka chashna warmi kusa shitashka tiyanka. Kusallawan wañunkuna, kusapa makipi, warmipa makipi tukurishkakunalla ñawpa tiempo yalli mana tiyan. Kunan tiempollami yalli mana, yalli mana malcriado gentekuna. Ari. Ripumi kana karka, mana Suscalka. Ripumi shuti karka. Chaypi ishkay kimsa wasillami tiyarka. Mana tiyarka, mishukuna ashallami kawsarka. Garatekuna kawsarka. Espinozakuna kawsarka. Mashtapish karka shukka. Morejonkuna kawsarka. Chaykunallami karka, mana pi achka mishu tiyarka. Chaymanta manallatak ima kunankama mana achka wasi tiyan, Paya Suscal yari jiriaka rinaka. Paya Suscalman ña rina jiriaka. Chaymantaka ña Ripu tiyakpika ña mirash, mirash shamurka wasikuna. Ari, ña mirash, mirash shamun, ña shuk ishkay tiyan. Ña chay Suscal chazukuna, wawakuna mayjan, mayjan, mayjan. Wañu amo Tarquino churi carro rantina kana karka. Wañu amo Adolfo Muñozpa churi carro rantina kana karka, yani chaymanta. Chay ishkaylla carro charina kana karka, carro mana tiyarka. Cañasman imashinata rantiashkanchik? Chakillawan purikuna karka. Carro mana, wakra carro apak mana tiyana karka, wakra jiria, wakra mana ima vali llukshinkachu, Suscalpi payka Ripullapi pitika, jiriapi mana llukshinkachu, Cañar jiriaman, 3 de la mañana, 4 de la mañana, wakrawan rikarkuna, wakra jatunawan, bestia jatunawan rikuna karka, Cañar jiriaman. Ari, shinami kakarka. Kunan tiempoka ña mishukuna tukuripi, paykuna ña runakuna atimush ña kunan runakuna mishu tukunkuna, ashta estudiarishpa, ashta yachakurishpa, yachanchimi nishpa ña calzonashka. Ña iman vali trastikuna churarishka, utu rikra camisakuna churarishka. Ñukanchik mana ñawpa tiempo manchash bordado camisitawan payayashkanchik, maki julliritawan payayashkanchik. Kunanpish maki jullira churarishkallatami kani, rikush. Maki jullira churarishkallatami kani. Kunan tiempo warmikuna ociosakuna nunca mana puchkana wankuta japirinka, nunca mana trabajash ninkakuna. Sisanchishkakuna, sumak, sumak calzon churashkakuna, sumak camisashkakuna.